Faraoa ina'i. A ti'ohi mai tenei faraoa ina'i, mea ina kaikai. Mea nui te tau kai momona i 'oto. E ko'ana ia pe'au, e kaikai hei meita'i no te tino. I tenei 'a, e kanea mai 'oe e tahi faraoa ina'i, ati'i nei te hakatu. Te'ia, e vivini meita'i 'oe pehea e kanea te kaikai hei noa no te tino. Ua peipei 'oe? E ma'ima'itia nei te pito tau haina. E kohe 'ani, e mereti, e tahi po'o papaoa no te kotikoti. Ati'i me tenei tau memau, te tau po'o faraoa, te puha ina'i pa'atai, te tau po'o vaiu fe'o, te tau aute'e, te tau poriri tomati, me te terepota. Ua peipei paotu ta 'oe tau haina, ena tatou a ti'ohi. E kohe 'ani, e mereti, e tahi po'o papaoa no te kotikoti. E ti'ohi tatou i tenei tau memau, te tau po'o faraoa, te puha ina'i pa'atai, te tau po'o vaiu fe'o, te tau aute'e, te tau poriri tomati, me te terepota. Ua peipei 'oe, e timata tatou. Mo'i e tuha'e, ia kanea 'oe te kaikai, a vai poropa anatu to 'oe 'i'ima. Tenei, a to'o e tahi po'o faraoa, a pa'u me te terepota ma 'una. A to'o e tahi po'o puha ina'i pa'atai, a kaoti ma vavena. A to'o e tahi po'o, a tu'u i no he faraoa. A tu'u e tahi vahana vaiu fe'o ma 'una, a tu'u e tahi po'o faraoa ma 'una atu. A pa'u te terepota i no he faraoa. A tu'u ma 'una atu te tau poriri tomati, ati'i me te tau aute'e. A to'o e tahi po'o faraoa. A pa'u me te terepota. Ua pao, a tu'u te taha i pa'utia i no he faraoa ina'i. A ina pi'omi, no te ha'amau meita'i i te faraoa ina'i. A to'o te kohe. A kaoti ta 'oe faraoa ina'i ma vavena. Ati'i nei. E ko'ana ia 'oe e ha'akanahau ta 'oe faraoa ina'i me tenei poriri totoma 'iki'iki. A ko'e 'a me te aute'e. 'Oia ana, 'oi kanea mai nei 'oe e tahi faraoa ina'i. Na tenei faraoa ina'i e tu'u atu te tau meita'i no te tino. Ati'i nei. Te faraoa no te 'i'i. Te puha ina'i pa'atai, ati'i me te vaiu fe'o, no te ha'atupu i te tino. Te tau kaikai tupu te'e, no te ha'afe'ofe'o i te tino. Tenei kaikai, a hekerehi. Hei puno to ia manini. Ati'i nei te kanea te kaikai no te meita'i o te tino. I tenei, e keu tatou. Ua vivini ia 'oe te taetae o te kaikai no te ha'afe'ofe'o o te tino, ena tatou a ti'ohi. 'Oi nei e to'u hakatu kai, te faraoa, te tomati, me te vaiu fe'o. A 'imi te tau meita'i e ko'ana mai no te tino, mei 'oto mai o 'atou. 'Oia ana, u ko'ana ia 'oe. Na te faraoa e tu'u i te 'i'i. Na te tomati e ha'afe'ofe'o i te tino. Na te vaiu fe'o e ha'atupu i te tino. A haka'ono meita'i, a ha'amau mai. E pa'u nei au te terepota. A pe'au ma hope o'u. E pa'u nei au te terepota. E kaoti nei au te puha ina'i pa'atai. A pe'au ma hope o'u. E kaoti nei au te puha ina'i pa'atai. I tenei 'a, ua 'ite 'oe te meita'i o te kaikai no te ha'atupu i te tino, ati'i no te ha'afe'ofe'o. Me to 'oe tau hoa, a 'imi, ia pao, a ha'apuke te tau kaikai, va 'ana te meita'i mei 'oto mai o 'atou.